Azengtacho khüdu khinung. Johan-nü thracho akhi 8 arüh 3 lanü khire. Saint John chapter 8, beginning from verse 3. Tsingrangba yunü hita yo lile. Ko yuzeng atorü-e Farisirünü khingkurü khüdu nütanü khingyade rangchoba norocho, ko arüh atümung bete yasohcho. Arühnü Jisu te yocho, "Atorü, hiba khingkurü hi nütanü khingyade rangcho. Hitari khingkurü tsü lungnü müpsehnung Mosa yuzeng la yo lile. Ade nühnüsü tonung. Abi khosohpü mülangjünung, Jisu Khrista khosohpü mülangjünung nengdang hi arühnü tsingdhingcho." Ta Jisu-nü mükhurangcho ko amüyungzanü alih la thracho. Arühnü hütsüta abi te tsingdhingyade Jisu-nü tsungmüsu arüh te yocho, "Nührü yola sü amünyi müshita dhingcho? Abinü ako abükyü chah lungnü müp." Hütsüpü abinü anyüpiusü mükhurang alih la thracho. Arühnü hi yuchide azibarünü mükhapü arüh atümung khüdu khüdunü tsipehcho. Hütsüta Jisu mülingde khingkutpü tsü aya sheshe pehjüpü tsikhang pehcho. Abinü tsungmüsu abükyü te yocho. Jisu-nü tsungmüsu nütanü khinglatpü te yocho, "Arüh khülo, sünüsü nü mümülangjüchodo?" Abükyünü yocho, "Abüdongba, sünüsü ih mümülangjü." Achotsü Jisu-nüsü yocho, "Ihnüsü nü mümülangjüre, wüng, ta hikotinü amünyi tübichi, hikotinü amünyi tüshita." Abüdongba yu arangcheh yuchirü abinü alaa müwajüng. Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu ihsa müjangnü münyirü khüdu khümchoba, münyirü khüdu alongdi müli chah pehpü, amünyi mütsing yurü tsü bekhyah apüm la yangchinyirü, lang atsa la tsenyirü, tange mütsehchehko lirüti, Abüdongba-nü nüchehchoeko, Abüdongba-nü tochoeko, Abüdongba müinü nü langnüreko ko hiba yuse khüdu chomüchinyire. Ade khai Bible ihsanü khiko hila tu tikehcho hütsü yujeba Jisu Khrista alimih la lide tikehchoba ihsanü yuchiko. Ihsa münyi pehjünung shulüm, ihsa münyi mülang pehjünung shulüm, Abüdongba Jisu Khrista Calvary khalacha süchoe. Abüdongba Jisu Khrista kang 2000 mülang khutsiko abi sabatsü, hütsü bekhyah lirü Jihudarü mahkhang lang müyudsirü mahkhang la yocho münyirü nengdang süchoe ko khürünü lümnung kohle tange, "He died once for all." Abüdongba Jisu Khrista tsü ihsa apüm nengdang khüdubi abinü akang khakhuchehcho pehko. Münyirü lichehnung shulüm, nü ko ih alongdi müliba surola linungba müli, Abüdongba-nü akang khakhuchehcho pehpü, abinü Abüdongba Tsingrangba au Jisu Khrista atsudhre nohlüm mütsa kyo Calvary khalacha khüdusohba tsü hita tu mah. Abüdongba Tsingrangba-nü abi lümcho, alimih la hiri müyudsirüti ko hiri amürarü surola lirüti nengdang itsurü khüdu müthehchaba-e ko during Christmas Mary khunü nümüsusohko, ako abi khunü nguchi amüla nguchiko, tange amünyi tirü chonü Abüdongba Jisu Khrista amünyirünü müpseh süsohba kang liropü au Tsingrang yang müsohko, ako thali amnü amüsa müthehchaba, hiba amnü amüsanü chünye tashi ihsa yola khütang ako ngu nguchi yale. Tsingrangba, God the Father, ako amüitsurü kala khüdubinü alongdi müli, ihsa amünyirünü Abüdongba Tsingrangba dhingnung ko abi te chodanung tsü amükohnung. Mosa-nü, "Nühnü yua tunü chodarü mah, ihnü nü müngurü tsü ihnü khüta ko Israelrüti te ko müyudsirü te, nü lile ko yuzi thsanung ko yode." Haririnü Mosa te khangla, Mosa, nünü ih thingyü khangla. Hütsüba, lung michah tu ngurünang nünü thingyang ko Mosa te yocho. Mosa-nü lung amüla khüdu licho la thingyade, artanung ke, akhangdong, backbone akhangdong hidu, amüla lakhu tsi nguchoe. Hütsütade Mosa-nü, aya, Abüdongba ih khyang mülang pehjüng ihnü thsameko, nü hitoi sanji hechi tsingrang, ahechi tsingrang, ihnü ite ngusongbanü te yoko ih sohle, ih khyang mülang pehjüngba Mosa-nü mülang chingcho. Alimih la au tsingrang tsü Mosa tunü akhangdong hi ngucho chako, sünü sü müngu ko Bible la khütang tsita yuzi chonü lile. Hiba au tsingrang-nü, nü müiba, nünü müngu, nünü ngukhanglang nyitsarü la sopehnungba tsingrang-nü. Atsudhre Jisu Khrista limih yang müthehchaba, nü ko ih kyo amünyirü khüdu khümchoba. Nyümong tsü khüta amüla ko khüta tsidi. Ahi shangla, ihsanü khode, yukhedi adikehchoti thingwaro, tu yuzeng liro, yuzengnü, yuzeng la ko khanglang müpseh süsohnung, khingchi süsohnung, tase süsohnung, aküp ko süsohnung, ahi shangla, tu yanglih mühle, yuzeng tsü yuzeng. Khüta khüta nge, tu dikehrünü, yuzeng la tu liro, hütsü nguchinü rocho. Hütsüeko Jihudarünü, Israelrütinü, Ibrirütinü, hiba yuzeng tsü khütang tingting mah repü, ala tsü athsarüti ko Farisirütinü. Hiba yuzeng chah mah repü, nyümong khüdu, Jisu tsingyuba liro liko rachide. Abi khüta ko khosohnung, abi khüta ko mülangjünung, ko hiba nyitsarü atsa tsü khütaba ningcheh thsasohnung, ko khütaba abi tsü süsohnung, ko hütsü yangchirü mülongdi Farisirütinü, ayunglangnü arüh külüpba jümchibaba, arüh lümlong khütang zeko. Kamatio amünyinü sü arüh troba linung. Arühnü, nyümong khüdu hütsü jümchirü chide, khingkurü khüdu, athirü khüdu te, nüta nü khingya, nü tsünü ngunü rangcho. Akonü la Bible la, thezaba mahkhang atheba tsü tu dikehcho ayonung mah ko. Tanye süla arühnü, khingku tutu tsü rangko, akonü la Jisu yanglang, arühnü müla, arühnü mükhingchi, tanye chünye tsü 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 hi, Jisu khosohnung bai. Akonü Jisu yanglang nowaba, hiba nüta nü khingla tutsü yasohba, yuzeng birüti Farisirü ko Sadukirü athsarü hirinü. Abüdongba Jisu, ihsa tpurü Mosa yuzeng la la, nüta nü khingya ngucho rangcho apüm lungnü kingse süsohre, ako yuzeng la zehle. Atüza Jisu-nü, ai, hütsü, yuzeng tsü müchabai khanglang, nünü yuzeng thsangyang ko ko rangnungba mah. Mülang pehjüre khanglang tuepü yuzeng la kehcho, nünü mükhehchoroba mülangjünungba mah. Khüilang, khüilang khüta mütsa. Arüh tsü khütang rü mütsa ko, lümlong lirü ko, hiri Farisirüti tsü. Hütsüeko ashulanü, yuzengnü mülacho roh-i, arühnü hiro ko ko, arühnü yoba tsü, yuje tu hütsü. Yuzengnü mülacho tsü, hiba khingku tu hi tsü, kingsenungbai. Hütsüeko nünü sü toro, ako tsingdhingde. Jisu Khrista-nü arüh te yoba tsü, ninglangrü tsingrang, sünü kohnungba mah, ako Abüdongba tsingrangba tase zinü nguchirü thsachonü, Jisu Khrista-nü, nührü hila, longbi ko yarüti, sücha amünyi mühle, sü amüsairünang, abinü akhudi, nüta nü khingla tu cha tsü lungnü king, ako nührü anyingchorü apüm tsünü kingse süsohng, aling mah do, abi keh kingse süsohnungba tsü, yuzengnü mülali mah do, tanye, nührü sücha amünyi mühle ko yoro, abinü ako tikeh king, müp, tsingdhingcho. Ya tuku, sünüsü tu müyo, sünüsü münyi yangchinungba, sünüsü mülangjünungba, Abüdongba tsingrangba tunü mülangjünung mahla, Abüdongba tsingrangba tunü ihsa yu khanung mahla, alimih la, adrongbi, ihsa ihsarü kala, mülangjütanü, ihsa ihsarü kala, chocho chokehjütanü, ichitanü liba, achingcho tu sü mühle ko, ako hila Jisu Khrista-nü yonyürübai. Tuepü, hiba nüta nükhingla tütsüla müchong khüdi nguchi khüdu, abükyü tase müze nüta nükhing hütsüdu thsanung norü. Tanye Farisirü, Sadukirü athsarüti, nührü münyi lümthing ha, nührü münyi tsü khüdubinü, kong la asücho mekyo, amichah athingnung khüdubinü, athingdang atsa atsa, sha athunü phadiba, ta ayunglang khapo thingde, mesü khamba, nührü chah hütsü kehle ko Jisu-nü müyo. Tanye nührü chah sü amünyi mühle ko yoro abinü ako king, ako anyingcho apüm tsünü ihrü amüsa-i, hütsüeko amünyi larü hi tsü müpsehba-i, ako yuzi thsanü, nührünü kingseng, ako yochoba yu tsü. Ihsa yola sü amüsa liro. Ihsa yola sü ade king liro. Jisu Khrista chah khunü, sü sü amüsa mühle. Hütsüeko alipong thsezaba te. Ih ninglang yanglih wünung ade king-e, Jisu-nü ih tsale ko yosohnung shulüm shang roba. Atsa Jisu. Ninglang yanglih wünung nengdang tuturü nguchinung atsata-o ko yode. Jisu-nü abi lümnung müdhebecho. Jisu-nü abi lasih müdhebecho. Hütsünü abinü atsa la alimih la khüdu tue. Sü sü mühle atsa la khüdu tue. Prithibi te phal do ekjon manu hi ase, kon bhi nai, sob manu papi manu hi ase de. Isor hi, Jisu hi phal ase. Jisu-nü yoba tsü, hütsütade apu phamüling becho, apu jangjang thsa, tau thsa becho, nühnü tüpfü, ihnü müpfo thing, nühnü yuje choling. Arahkheh choba tsü ihnü mümüdhe, turü yochonging, azadenü ihnü turü yochongi role, nüta nükhing tübichi, nüta nükhing tsü tukhorü. Khüdubinü amüsa, apu jangjang thsa amüsa. Tanye Abüdongba jingte la, hiri apüm pehjüba ih irong ko yocho, nü khüdunü müpisa. Ihsa apüm lang khüdu khüdunü müpisa, alimih la lirü tsü, arüh tsü. Abüdongba Jisu Khrista-nü chünye, hiba nyümong ihsa apüm te yongyaba tsü. Khüdunü khüdu khyang mülang jütaba lanü, ko, abi sü iroh-i hütsüla tase müze. Abi sü iroh-i hütsüla tsimere bai, lang papa papa la, ihsa nguchimere tsamere, tanye hiri apüm tsü, aparünü rase Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la ako nguche, Khrista khyang du yu khasohnung, ihnü nü nengdang dangkhidangnang jünung, nühnü ih nengdang dangkhidangnang jüng ako Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm atsa khyowünung. Tsingrangba yu tsünü khütang tsitsa yo lile. Khode, Abüdongba Jisu Khrista-nü, thingmükangcho, süsü mülicho. Abi yola, khingudo, nüta nükhing la dudu tsü yacho tsü. Jisu-nü, abükyü te, ha? Arüh khülo, sünüsü nü mümülang jücho mah-o, abükyünü yoko, arüh apüm tsikhang beko, sünüsü ih mümülang jü, sünüsü ih chah lungnü mümüp, ih asusu yale, Jisu-nü sü yoko, wüng, ihnü sünü mümülang jüre, but, tanye. Chünye dinü dikeh, amünyi teshitba nü. Chünye dinü dikeh, nü müsaling nü. Nü adada shila, nü zidada shila, amünyi la liroba linung. Nü mübapti de, nü lithro la mükhehcho de, thsanyecho thsaba linung. Lithro la khiyo khüdu mükang de, Khrista mükhehcho de, Abüdongba tenü za liba linung. But, tanye, chünye dinü dikeh amünyi teshitba nü. Yuje la tseng nü, ihnü sünü mümülang jüre ko, ihnü nengdang Kalvari khala chah khüdu cho-i ko, ihnü nengdang sücho-i ko, ihnü nengdang nü thali ronung du yingyacho-i ko, nü khüdu lasih thsamüla roba, hiroh-i amüsa nyümong la, palu kula pümnung nyükhe, fü thsanye, thsangnang nye, palüm nye, khe nye, wümse nye, amüsaba ku yang roba tsü, hi nengdang, ih sücho-i ko, ako Abüdongba-nü nü khyücho kore. Abüdongba-nü nü te müire ko yorere. Abüdongba-nü nü müiba tsü khüta amüwanung. Abüdongba-nü nü chomangba tsü khüta akünyangnung. Ahi shanglai langla, ihsa hila pümrü apüm lungnü, mahkhang apanü, süsoh khangba linungba, yuzeng icho-i langla, yuzeng la ihsa apüm khonung e, ako ihsa apüm amüko ngurü yola zehba thsanung e. Ta, Abüdongba Jisu Khrista-nü hiri yuzeng apüm tsü kohchehba, abi amüi ko, abi achomang, Christ, abi achomang nü chünye ihsa shüpti, chünye ihsa khümki, chünye ihsa langno khümcho, ro yoba jürütsü. Itsü chonü mah, into thy presence I come, not by the works I have done, but by thy grace, and thy grace alone, into thy presence I come. Ih nguchi atsanü mah, ihnü sitsa chonü mah, ihnü müküp chonü mah, tanye nü achomang tunü, nü yang rungnüm lile, nü yang rung, rungnümba, rungnüm lile, nü achomangnü, Abüdongba achomangnü khümchorüti, Abüdongba achomangnü khümki yoba jürüti, Abüdongba achomangnü lichehürüti, amünyi yurü tsü lichoba, Abüdongba Calvary shünü, abi shutsa la khingchi sücho hütsünü, nü liche lilenung. Abüdongba amüi tsü tirü ko, Abüdongba amüi lanü ihsa müzanung. Khi shikhi roreba khüdu tsü khangthunung ihsa la. Hymn number sixty-one. Hymn number six one, sixty-one. Roreba khüdu Tsingrangba amüi. Khüdu ko asang, adikeh ko achangka. First and last stanza, ihsa müjangnü yako khüdu bi thsanung. Ihsa müjangnü yako thsanung. Tsingrangba amüi amüla, tu te sa hi mükitache, ching hi te sa atsinguba, mümemi te sa asoba. Münyi panü, ni ye chonü, abi tsurü jücho. Münyi shangrü, keta socho, mülang pehba ngucho. Tsingrangba amüi amüla, tu te mükitache. Hi achangka chinü linung, hi ninglang la rükhi. Athanung kihcha tu wülinye, wükha ningto wütinye sa. Kih shümtho apüm kulang kang, nyitsarü apümnü thanye. Tsingrangba amüi tsü thsakhang, kihcha kihcha nyenung. Ninglang wükha le chenye sa, thsanungba müzunung. Tsingrangba amüi amüla, tu te mükitache. Hi achangka chinü linung, hi ninglang la rükhi. Müjangnü pümnung. Abüdongba amüi achomangnü chünye ihsa liche lile. Adrongbi ihsa tsimüre, nguchimüre, thsamüre, tsumüre, yongmüre ta. Hütsüri apüm Abüdongba Jisu Khrista Calvary shünü nü müsacheh jünung e. Abüdongba Jisu Khrista khingchi süba khunü nü liche pehko. Abüdongba te yuje la tseng. Jisu Khrista-nü yoba yu apüm tsünü, ihnü sünü mümülang jüre ta wüng chünyetinü tikeh amünyi tashita. Abüdongba jingte yuje la akoh ngunung lümütsa kyo, yuje la akoh ngu tsehnung. Johan 5 la, khode ihsanü khidhingrünang, hila Tsingrangba yunü khütang tsitsa yo lile. Bitsaita la, kang 38 ta shi changnang libanü, Jisu Khrista rode, ih kyangyale, akoh müyo, ta abinü, kang 38 ta shi ih hila yüpchoba, akyangba künyerü khüli, Jisu Khrista rode, künyang longpinung müli, complain after complain. Abüdongba te, Jisu Khrista te complain. Abi ih ta yüpchode, sünüsü ih ro mütorübai, ih jangjangnü züdunung mükapya khanglang, parü akhu tsoyo züdurübai, complain, parü mütsacho, parü akhocho, parünü abi mürükucho, hütsü du yorü mahla. Jisu, chenye nyümong tirü ko, i chomang ko abinü müyo. Shangrü müyangrü chinirü aro lirü nengdang du ihsanü complain thsaba. Abüdongba Jisu Khrista, mükhi münguba, hilanü ihsa zaba. Abüdongbanü münyirü khenyirü ko. Abüdongba Jisu Khrista Calvary shünü thsado bejabati. Abüdongba nengla akoh ngu nohlüm mütsa kyo Khrista-nü. Ihnü nü khyang mümülang chore. Yuje la tseng Abüdongba jingte akoh ngu. Nüsü, arüh chomang choroh-i, ihnü chomangre, hütsünü nü liche lile. Hiba chomang la lirüti ihsa apümnü. Abüdongba jingte yuje la akoh ngu tsehnung. Khrista rü nyipiu müro tashi ihsa apüm palu langla. Abüdongbanü nüta nü khingla toroh-i. I khyang mülang bejaba, i liche ko, hütsüeko ihnü yuje la Khrista rü Calvary shünü müsacheh jaba akoh ngu tsehnung müküpnung ko athongchi atsa kya ko tsehnung. Hiba yu khüdu khunü ihsa te changtare, khüdu ihnü yuchiko, ayuchirüti apüm Tsingrangbanü mütozah müwajang. Ihsa müjangnü Abüdongba Jisu Khrista nengla hiba thsadi dikehnung shulüm. Abi te tase asi khüdu, amnü asi khüdu chingnü ihsa müjangnü pemi khüdu khüdu dangkhidangnangre.